हेलो। का हो? अरे जानू, कहाँ हउआ तू? कहाँ हउआ ना, हम घरे हई। हम बहुत परेशान हई यार, 3-4 दिन से कैसन फोन ना करत रहू डार्लिंग? अब हम का बताई, कैसे ना फोन करती जानू? हमार मम्मी है ना, हमार शादी दूसरे से करत हउआ। अरे बप्पा रे बप्पा, हम कैसे रहब तोहरे बिना तब? उहे त हमहू सोचत ही कि हम तोहरे बिना कैसे रहब। उ नदीगाड़ो कैसन फोटो देखाए, ना देखे लायक ना बा, ना सुने लायक बा। हमके लड़िका पसंद ना बा, हम तोहरे बिना न रहब जानू। अब हम का करी? हमार मम्मी जबरदस्ती हमार शादी करत है। उहे बतिया त हमहू सोचत है जानू, कैसे रहब। बड़ी हम दिक्कत में बाटी, हमरे बड़ी रोवाई आवत तोहारी तकलीफ सुन के। हम तोहरे बिन कैसे, हम एक पल ना बिताए सकत हई, हम उहाँ कैसे ओ मुँहफुकौना घरे रहब? तू एक पल के बात करत हो, यहाँ एक सेकंड तोहरे बिना न कटे ना। हमार पूरी जिंदगी बेकार हो जाए अगर तू हमें छोड़ चली जाबू। तो बताओ, हम का करी? देखा, एक का जुगाड़ बा। का? तू शादी अगर जबरदस्ती करत हन त कई ला। ई का कहत करेजा है? पत्थर रख लेब एकदम। हमरे लिए तोहार दरवाजा खुला, बाकी जवन समझ में आवे तोहरे तू करा। अच्छा चला, ठीक बा, लेकिन हम का करी? हम का बताई? हमरे खुद ना समझ में आवत है। यहाँ हमार शादी वादी का मंडप कुल तैयार हउआ। जवन तोहरे समझ में आवे तवन करब। का करी, हमरो एकदम सहन ना होत, लेकिन अब जब तोहार शादी होत बा, करेजा पत्थर त रखही के परे। लेकिन एकरे लिए तू टेंशन जिन ल, हमार तोहार मिलना जुलना जैसे होत रहा वैसे होत रहे। जहाँ मिलई बलैबू हम उहाँ मिलब। ससुरे में, नैहरे में, जहाँ बलैबू तहाँ आइब। हमके छोड़बा ना ना कब्बो? कब्बो न छोड़ब, तू जैसे रहे एकदम वैसे ही रहब। हमके कसम दा। आपन कसम कभो न भुलाब, तोहार कसम न भुलाब। का करी, अपने जानू के छोड़ के हम कैसे रही? लेकिन अब मम्मी पापा कहत हैं, शादी करही के पड़ी। चला, कैसेहूँ करब शादी, का करब? हे फैशनदार दुलहिन उतरी जो कार से, नजरा ना लागे दुलहिन तेरे नो गाल से। हे फैशनदार दुल्हन उतरी जो कार से। छी, ऐसने घरे में के रही? अरे रुक बे। का भइल? हाँ? अभी तुरंते पहुँचत है सूट चढ़ाई ले। अब आए हमरे गाँव वाले देखे अइहीं त का कहीं? तोहर गाँव वाला भाड़ में जा, हमसे तोहरे गाँव वाले से मतलब ना है। हमार करम फूट गल, हम ऐसने घरे में आ गइल, कचड़ा वाले घरे में। अरे, पढ़त लिखत ही, बिहान सरकारी नौकरी पाई जाब, घर ओर चेंज कई देब, पगलो जिन। ना, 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 हम ये घर में बिल्कुल ना रह सकत ही, 1 परसेंट ना रह सकत ही। उ तो हमार करम फूटल है कि हमारे मतारी बाप तोहरे संगे कर देन शादी। और देखा, एक बात है। तू हमसे, ना हम तोहर पत्नी, ना तू हमार पति, ठीक है? हमसे तुमसे दूरी बना के रखल करा, ठीक है? अरे, हमार भौजी बहनिया तोके देखे गए रहिन, कहे बड़ी नीक लड़की बा, ते कैसन स्टाइल मारत है? चुप! ज्यादा ना, हम जैसे कहती वैसे ही, ठीक है? हमसे दूरी बनाए के, और तनको मेरे पजरा अगर आवे की कोशिश करा त जान लिहा, बहुत बुरा हो जाई। अच्छा, एक बात ते हमें ई बताओ, जैसे तोर घरा वैसे हमरो सेम घरा बा, का ते हाई फाई खाई का एकदम? हैं? हाई फाई का होगा रहिन, लेकिन हम वैसन घर में रहे नाहीं। ई मोरी माई, कुल जिन कही, अबहीं केउ आई जाए देखे ओकर त जिन ऐसे स्टाइल मार। हमके किसी से लेवे देवे के ना है, ठीक? चल घर में चल। हम ना जाइब घरे में, हम घर में ना जाइब, तनको ना जा सकत ही। हाँ। ई पहुँचते ही नाटक फनबे त का होए? कैसे हमार गाड़ी आगे पार होए? ए, हमके सहूर से बोला करा, ठीक? तोहार हम पत्नी ना है। नहीं, नहीं, तू हमार पत्नी हो, धर्म पत्नी हो, तोसे हमार बियाह भा बा, सात फेरा ले। हम ना मानत ही ऐसन सात फेरा के। हाँ, ई हमारे मन का शादी ना है। खाली ते पैसा के नाते कहते का रे? नदीगाड़ो, पैसा ना बा तो कुछ ना होई। अरे ये मोरी माई, सरकारी नौकरिया जो नहीं पाई जाब। तब देखाई। हैं? हाँ। चल, अस्थाई रहा, अस्थाई रहा, अस्थाई रहा। Shut up! पानी लेता ही। ई मोरी माई, तो बेइज्जती कराई दे सब। का करी भगवान? अरे मत जो। नदीगाड़ो के, हमारे पीछे पीछे तो हम मार के दांत तोड़ देब, समझ गया कि नाही? अरे, बेइज्जती हो जाए। बेइज्जती भाड़ में जा। हमार मतारी बाप रिया कि हमके नरक में फंसा दें, हमसे ना मत जो। बर्दाश्त ना। चुप। मत जो। अब अइला अगर हमारे पीछे पीछे तो मिट्टी का तेल छिड़क के फूंक देब, बर जइबा। हाँ। हमार देवरान नया डिजाइन में फैशनदार बा। अरे भौजी, कैसन ई सूट उट पहन, अरे हमरी माई, इतना मुंह कटा दे। अरे, कहाँ जात हउ? कहाँ जात हो बहिनी? अरे, अरे, अरे! हम जाती अपने घरे। कहीं मत जा। अरे, ई कौन बात है कि बियाह शादी करके आइल हउ? कैसन बियाह शादी? हम बियाह शादी ना करे। अरे, ना जा, पकड़, पकड़। देखा ना, घरे चला, चला। चलो, तू चलो, ऐसे चलो, सब चलो। देखी तो का कही गौवा घर? हमके किसी से लेवे देवे के ना है। दुल्हैया उतरल है, आज भागे ना, ए तरह नहीं कही ना, हम वो घर में ना जाइब। ओ मुँहफुकना के पास ना घर है, ना मकान है। हम वैसने घर में ना रहब। चार दिन के बाद नौकरी पाई जइहें, फिर घर द्वार स्टैंडर्ड बना दीहें, त फिर तो वही में रानी बना के रखिहें। चला। नाहीं, हम ना जाइब। नहीं, नहीं, चला, नहीं जाए, चला, चला, भौजी, चला। चला, चला, हम ऐसे ना जाए जा। रहे चाहे। का कही दुनिया? घर घर दुआर, एकदम सब गांव घर थूकी ना हमरे पे, कही कैसन देवरान लेके। चला देखा बहिनी। हमके तू सब झूठा पकड़ के लियावत हो। पगला गेल हऊ। पूजा, जा बहिनी, एक लोटा पानी ले ले आवा, इनका दिमाग गरम होई गला, तनी पी के ठंडा होई जाए। हम प्यास ना लगल। जा ले आवा, जा ले ले आवा। त जानत हो, ऐसे ना कही जात। गाँव घर का कही कि भाई काल दुलही उतरल, आज भागे लागल, इतना कही जात। हमरे देवरा के मुँहा देखा, बेचार चौंवा भल है। अरे, ई का ह, तुके हम करंट मारत हई? भौजी समरे सीख, हमार भौजी ना बा। हम ना सीखम। देखा, हम पानी यही घर में बरसत है, टुपुर टुपुर चुअत है, लेकिन हमार भौजी काछित है। सोचत है का? काछित है, लीपित है, कुल करित है। हमके ना लीपे के, ना काछे के, हमसे ना होई। अई देखा भाभी, सूट चढ़ाए लेहे, तनके समझावा। हला भाभी पनिया। तोहू के तो चाहत रहा फैशनदार। त ला बहिनी, पानी पिया अउर ठंडा दिमाग करा। अब हमरे प्यास ना, अपने लगे। सोचा कि कैसे रहल जाला। पी ला पानी। पानी ना पी। काहे टेढ़ है ताई? कोल्ड ड्रिंक मंगाए उठा के आन के रख दा। दिमाग को ज्यादा गरम बा, को भाभी? साड़ी ज्यादा तू सब मत बोला, हम साड़ी ना पहनत, हम इहे पहिनीला। जाए दा, लइकी फइकी प्यार से समझाई जाला पूजा, जाए दा, अरे छोड़ा। तो ऐसे भागा जात है। देखा, एक बात हम तोहे कही, कुल पैसे ना होत, ठीक हो? हर चीज पैसे ना होत, प्यारो होत है। अउर 5-6 दिन में हमार नौकरी लग जाए, जैसे तू कहबा वैसे होई। सही में नौकरी लग जाए? हाँ। ठीक बा। तब तक तू साथे हमने के रहा, हम यार रानी कुछ मत करा, सोई रहा, हम खुदे बना के खियावे वाली हई तोहईं। पूजा, भाभी के लिए जा अंदर। हाँ, चला, तू भागा पराल ना जाला, गाँव घर का कही, तोहरो माई बाप के इज्जत ना कटी ना, हाँ, कि लड़की की बिदाई कर तो लड़की भाग गई। ऐसे ना कही जा, चला, अपने घरे दुआरे रहल जाला तो। अरे, आज खराब है, काल के नीक होई ना जाई। The next day. केकर फोन आई? अरे, ई तो हमार गर्लफ्रेंड गुंजा है। हेलो। हेलो, हाँ डार्लिंग, कैसे है? हम तो ठीक हई, तोहरे बिना ही जान जा, एकदम पूरा सून बा, नींद ना आवत रात में। 4-5 दिन तोहे गए हो, ई फोन ओन ना करत हउ, कुछ नीक ना लागत है। देखा जानू, हमार कंडीशन बहुत खराब हउवा। बहुत खराब हउवे? हम कुछ भी कर सकत हई हम। अच्छा, ऐसा काम करो, कोनो उल्टा सीधा कदम जिन उठावा, हमें बतावा तोहार बियाहवा कौने गउँवा भवा, अवइया हई मिले तोसे हम। मलहनी भयल ह। मलहनी? चला ठीक बा, संझा के होए मुलाकात। ठीक बा। ठीक बा? आउ केहू बात देखत ओखत ना अगले बगले तोहें? नाही, हम तोसे छुप छुप के बात करत ही, कोई ना लखत है। चला ठीक बा, शाम के तब इंतजार करू, आज शाम का आऊ, रात में 8 बजे। ठीक बा, लेट मत करिहा, फटाक दे अइहा बगीचा में। ठीक बा, ठीक बा। ठीक है? आज बहुत प्यार से बोलत हो, बैठा हो, का बात हो? हम बैठे ना आई, अउर प्यार से ना, आज हम तोर भूत उतारा। 5 दिन का दिन खतम हो गए, कब घर बनी अउर कहाँ तोर सरकारी नौकरी गई? हैं? बैठा, बैठा, तनिके अच्छे से बैठ बतियाई जाए। अरे यार, हम तू पति पत्नी है, अच्छे से ना हैंडल करब त के हैंडल करी? हम 5 दिन होई गे ना आए, कुछ ओमा दिक्कत होई, बाद आई जाई ने। का हम बैठा आई का, ओए के कर्मचारी है का, जल्दी से भेज दी? आज के बाद अगर हमसे पानी तू मांगा, अगर खाना मांगा, त समझ लिहा कि तोहर एको बाल बाका ना छोड़ब हम। हाँ। तो इसे ते तंग करबे, कई दिन रहबे ते हमरी यहाँ? हमके ना पता कि हम कई दिन रहब, लेकिन हाँ, अगर हमें तू टच कइला, पानी मांगला, त फिर जान लिहा, घरे फूक देब खड़ा खड़ा। सोच लिहा, अब हमार दिमाग खराब ना होकर जल्दी से, चाहे जेतना जल्दी, 2 दिन का टाइम देती, या तो घर बने या तो नौकरी आवा, बस हम कुछ ना जानत ही। हे भगवान, कवन मेहरारू हम लियाई दे, मेहरारू ना है तो आफत लियाई दे अपने जिंदगी के। 5 दिन में नौकरी, 2 दिन में न मिले त जिंदगी खतम। का करी भगवान, कुछ समझ में ना आवत है। अब भौजइया से मिली, पहले कौनो दिमाग उमाग लगाई तब गाड़ी आगे बढ़े। देखा हो, देखा घौघियावा जिन करा, कुछ समझाई सुन लेवा करा प्यार से। हम कहा थे ने, कही कि ना कही? बोलबा कि जैसे हमार भेजा खइबा। कहत हई, देखा, घर, गाड़ी, पैसा, जिंदगी रही त यार आज न बिहान होबे करी, लेकिन तू अगर प्यार से रहे सीख जातू तो बहुत अच्छी बात बा। काहे से प्यार हमेशा ना मिले। तू सोचत है कि जौन हम कहत ही तौन हम कह लेही, हाँ? घर का पता ना रहा, पैसा का पता ना रहा, खाए पिए के पता ना रहा, पहिने ओढ़े के पता ना रहा, हम बस प्यार करी तोहसे, ई नामुमकिन है। अरे यार, नौकरी जानत है हमार जल्दी से जल्दी लगी ने। अब उहाँ से हम का करी, तू काहे समझत ना आया? हरदम पैसा, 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 पैसा। आजकल दुनिया पैसा है तो दुनिया है, ना पैसा तो कुछ ना है। पैसा तो प्यार मोहब्बत, त ना पैसा तो प्यार मोहब्बत कुछ ना हउआ। ना, ना, ई एकदम तू गलत बोलत हउ। जहाँ प्यार हउ ना, उहाँ पैसा का मोल ना होत। जैसे तू सोचत है ना कि हम यही कबाड़ में रह के हम लड़की लड़का पैदा करी अउर फटा फटा साड़ी पहिन के जाई दुलही बन के गाँव घर के समझ, का हो फलाने, कइसे हउ, हमहूँ कही, कइसे हउ, लड़की लड़का फटल कुर्ता पहिने, हम यह कुल देखी अउर यह कुल करी, यह प्यार है ना? ई हमके प्यार न चाही। आ तू जाना, तोहर प्यार भाड़ में जा। यहाँ आवत। अब का भई? हैं? हम ई कहत है कि तू कितना पैसा तू चाहे, जौन इतना रट्टा रट्टा पैसा लगाए रहत है? 1 लाख रुपया चाही, देबा? ब्याज पे ले ली? ब्याज पर चाहे, ब्याज पर ला, चाहे जहाँ मन से तहाँ ला, लेकिन 1 लाख दा ना। हैं? अगर बर्बाद हो गई तब? बर्बाद होगा? हाँ। कब बर्बाद होबा? कमात ना है? यार, कमाई कोनो जरिए होए के चाहे ना, आज न बिहान जिंदगी बदले, तू माना, हमेशा पैसा पैसा जिन करा। तू देत हउआ कि ना 1 लाख? नहीं। काहे? वैसे हम तोहें पूछत रहे, तोहार ख्वाहिश कितना हउए, जाने चाहत रहे। अब अपने औकात पा गिरा नदी गाड़ो ना? हम जानते हैं कि तू ना दे पइबा 1 लाख रुपया हमें। 1 लाख लेके करबा का? हैं? करब का? हाँ। बहुत काम है 1 लाख का। बहुत काम हउ, बहुत काम हउ। तनिका यार, एकाध भाभी से प्यार से बोला करा, बहनिया से प्यार से बोला करा। उन्ने ना हईन। तोहार भाभी, तोहार बहनी, तू जा बात करा, हम ना जाई बात करा। जौन तू सोचत ह ना, तौन हम ना करब। हाँ, आ 1 लाख रुपया देवे के दा, ना हम तोसे लेके रहब, ना तो ए घर में रहब नहीं। नदी गाड़ो कहा था, 5 दिन में नौकरी लग जाई, 6 दिन में नौकरी लग जाई। धीरे धीरे 1 महीना का दिन निकला गया, अबहीं तक ना नौकरी का पता चलल, ना घर का पता चलल। लगत हमके कौनो दिमाग लगावे के पड़ी, कौनो उपाय करे के पड़ी, यहाँ से जहे के पड़ी। आ नाहीं त यहाँ हमर मौत लिखल है ए घर में, तब हमसे ना रह जाई। काहे से हम कैसन रहली, कैसन हो गइली, और एक्कै कपड़ा हम पहिन ले हई। का रे भौजी रे। का भैया? यहाँ आओ। बोला। यहाँ आओ, काव बोली, काव डोली, कुछ समझ में ना आवत है। सही बात है, समझ में ना आवत है। शहरी मेहरारू आए गल है। एकदम से सही पकड़ी भौजाई, एकदम पागल कह दे। जब से आए बने, जान ले नींद ना राती में आवत बा। का करी, कुछ समझ में ना आवत। कैसे ऊ खुश रहे? कौनो हमें जुगाड़ त बताओ। भौजाई से चोरी चोरी रोज रोज बतियावत है। ना सूट और सलवार, ना फैशन कुछ कहत ही तो टाल देत है। अबहें बतावत ही, काहे घबरात है नदी गाड़ो? यही से रोज रोज आके गजवा के नीचे बतियावत है। हाँ? भौजाई के ऊपर रुपया लुटावत है। भौजी, हमें कौनो जुगाड़ सोचे के पड़े, आखिर ऊ खुश कैसे रहे। रुका तो, तहें बतावत ही। खुश होके उहे घर दे, बनवा दा, नौकरी तोहें मिल जा, पैसा दे दा, उहे कुल करे बा, उहे अपन गहनवा उहे बेच देती बन जात। सही कहत बाटा भाई। का? गहना भौजी के बनवा के देत है नदी गाड़ो मुँह फुकौनू? तो हम कहत है कि भौजाई के अपने रखे है तू। हाँ, यही से हम 1 लाख रुपया मांगत ही, घर बनाओ बदे कहती, नौकरी बदे, तू कुछ ना करते। पागल है का रे? पागल ना। मार देबो वहाँ। केथा बदे? अब तोरे संगे रहल हमके दुश्वार है, काहे से कि हम रंगे हाथ आज पकड़ लेली। अरे, हमने कुछ दूसर बात करते हैं, पगला ना। हमारा कंफ्यूज ना भा, हम जौन देखे अपने आँखी से ना, आ जौन सुने, गहना बनवा के देत है तू, हाँ? अरे, वो हमार गहना बेचे का ना कि गहना बेच के ओके पैसा। चुप! तोरे जैसन औरत हम ना देखे। इतना घटिया मेरे आदमी की ना, आज से हमार तोर रिश्ता खत्म। अब तोर मुँह ना देखब। अरे, पागल है। अरे पागल है, रिश्ता ऐसे खत्म होता है? ना, ना, ना। सात फेरा ले आई तोसे। कैसन सात? सात फेरा के सात अर्थ होत है। कैसन सात फेरा? कैसन सात फेरा? भाभी के समझाओ। सात फेरा हमरा संगे ना, एकरा संगे सात फेरा। अरे तो का ऊ कुल कहत है? हम कुल जौन कहत ही, तौन सही कहत ही। आज से एक महीना के अंदर में हम कहीं कि तू उधर केथा बदे जात है। लेकिन हम ना जानत रहली कि तोर भौजाई का करी, ऐसन है। का करी, खेते में काम ना करी? देवर भौजाई है त दुनिया के बोझ ओझ बांधा। तब हमके ना रहे के ना? फैशन में रहे के तो तू रहा, हमने तो खेतवै या करे वाला है, खेती बाड़ी में काम धंधा। जैसे मन करा वैसे तू सब रहा, काहे से कि हम देख लेहे ना। अब सोचा कि हम 1 मिनट एकर मुँह देख लेई ना त नामुमकिन है। कहाँ जाबे? नैहरे जाबे? आजे, अबही अपने पूरा घर दुआर छोड़ के यहाँ से जा सकत ही। पागल है का तै? हम पागल ना, सही है। पागल तब रहली जब हम एकर बात, तोरे बहिनी, तोरे भौजाई के बात मान के रह गेली, लेकिन आज पागल ना है, आज सही हो गल है। अब तू जो ना, भाग ना, अरे। ए बहिनी, नहीं भौजी, तू टेंशन जिन लो, कुछ न जाए जाए, खाली रिसियान है और कुछ न होए, हमें लगत है। एकर मुँड़वा सनक गल बा का? एकदम पगलंठा है। अगर हमें नदी गाड़ो मुँह फुकौनू, अगर रोके के कोशिश कइला त हम जहर खाए के मर जाइब, आ तोहर शकल ना देखाई देब, अपने आदमी के कहीं फूके ना देब। ऐसे ना चल जाए। अरे जाए द भाभी, वो गुस्सान, वैसे थोड़ा बहुत गुस्सान बा, सही हो जाए। जाए द, अब चल, हमने कुछ काम कइ जाए। हे दीदी। हाँ भाभी। देखा, शाम होए लगल, हम घरे में रहत रहत बहुत उजगिहट हो गल ह। हैं? आ चल तू तन से खेते ओरी, बगैचा ओरी, तन से हवा पानी ले लेहिन, घूम टहल लेहिन। चला। चला, काहे इतना टेंशन हो? चला चला, हम बाटी ना। आवा भाभी, आवा, बढ़िया रानी मोरी। इधर हवा बहुत अच्छा लागत है ना? हाँ, तोहें अच्छा लागत बहिनी? हाँ, अच्छा लागत है। हाँ, ले ला ताजा हवा एकदम, बाग बगैचा हमरी ओरी देखा केतना हरा भरा बा। ए दीदी। हाँ। एक काम करा, तू यहीं रहा, हम आवत ही थोड़का ना। ठीक बाटे, यहीं खड़ी है, जा। ठीक बा। तुहूँ घरे में रहत रहत उबियाई हो, हवा पानी ले ला, अच्छा लागी तुहू के। जा माई, अगोरत रहा उधर हमके, अब त हम चले। बस इहे मौका हेरत रहली है कि कब हमके मौका मिला कि हम ई घर दुआर छोड़ के भागी। भिखारी जैसन आदमी मिलला, पता ना हमार बाप मतारी का एकरे में देखन कि हमार एकरे तरे किस्मत फोड़ देना। एसे अच्छा त हमार लभरवे हउआ। कहाँ रह गई ना? हम पहिले फोन लगाई उन्हें। हेलो। हेलो। का हो, कहाँ है तू? अरे का हो डार्लिंग, कहाँ बाटू? देखात ना बाटू, हम परेशान हई कब से जंगलवा में। बस हमहू आए के कौने पेड़ोला है? एकदम समनवा देखा, हेरे हई तिछदी। अरे हाँ, साइड। हाँ, देख गए, जो उजरका शर्टवा पहना तो यहाँ का? हाँ, हाँ, हम आई, हम आई। हाँ, बस ठीक, हम आवत ही। जल्दी आवा, जल्दी आवा। हमहू आई? हाँ, आवा, आवा। ठीक बा, आवत ही। का हो? का हो? इतना दिन बाद मुलाकात भा, आज 2-3 महीना से छोड़ तू चली आऊ, तोरे समझ में ना आवत हम कैसे जियब हो? एक बात बतावा। का? हम सब कुछ अपन छोड़ के चला आए ही, अब हम तोहरे संगे रहब। का प्लान बनाए हो? भाग चली आए लेके? चला भाग चली। चला। निकल आओ। चला जल्दी भाग चली, चला। आवा। कहो डार्लिंग। बोला जानू। इतना दिन तू बतावा, हमरे बिना कैसे रहू? एकदम बतावा। तोहरे बिना त हमरे रात के नींद ना आवत रहा। हमहू के रतिया और दिनवा दुन्नू नींद ना आवत रहा। देखा, हम एक्के कपड़ा पहिन के गए रहे और एक्के कपड़ा तोहरे याद में पहिनले चला आए। कुत्थवा बनरवा के संगे तोहे अच्छा लागत रहा? तनको ना नीक लागत रहा जानू, तोहरे बिना हमार करेजा फाटत तोहसे मिले बिदा। हम सोची कब तोहसे हम मिली। बहुत बढ़िया करू, टाइम से जन्म मिल गयो। वो बकचोदवा से जवन हो छुट्टी भय। एक काम करा। का? हम धीरे धीरे चल जी तो कौनो दिक्कत ना। हुआ देखा बस लौकत, चल फटाक दे बैठ के भाग चली। चल, चल, जल्दी कर। हाँ, जल्दी, चला। चल, भाग, चल, चल। भौजी हो, क्या रहू हो? आवा, कब्बे से खड़ी है रानी मोरी, एकदम थक गई। भौजी, हे भगवान, बोलत उलत ना है इनके, हर जाई है रे इन्ने। देखी तनी अगवा बढ़ के तो। भौजी हमार मिलत ना है, चारों जगह हेर ना है, अब का करी? चलते बड़की भौजी से बताई, केहरो ना देखे। भौजी हो! ना मिलत, जाते भौजी से बताइब। बतावा, साड़ी कपड़ा लेवे के इतना शौक बा, हई दिवा दा, हउ दिवा दा, और इज्जत करे के तनको शौक ना बा, हैं? बस फैशन पे। हे भौजी हो! का भल बहिनी? छोटकी भौजी लिया गइन बगिया और पता न कहाँ गायब होइ गइन हो। कहाँ, कहाँ चली गइन? कब्बे से खोजा था, यहाँ वहाँ खोजे, कत्तो ना मिलिन। तबे हम कहत कब बेरी तोहइ बोलाए, तू देखावे ना करू है। ए भौजी, तू चला हेरा ना। हे भगवान, मटिया लागि देहेस, भगवान कहाँ चली गइल? पता नहीं भौजी। अरे, उ सनकी ए भौजी, तो हाँ, उनका नंबर तोहरे में रहा, लगावा, लगावा तनी। केके, भैया के करी फोनवा तोहरे? नहीं, नहीं, भौजी के लगावा उनका नंबर, भैया जानी बहुत मारी, अबे हम अरे बाप रे बप्पा, हमरे देवर के हमके अच्छलंग लगा के अपनही उड़ गई, अपनही उड़ गई। हाँ? अरे लगावा, का जाने हेराई गए हो, नहीं है। हे बहिनी, फोनवा ना लागत बा, कहा त नेटवर्क क्षेत्र से बाहर है। दा, हम लगाई तोरे नंबर। अरे भाई, ना लगत बा, हम का करी, कौन मुंह लेके गउँवा में जाबे? बंद बतावत बा हो। स्विच ऑफ कर देलस का? पता नहीं, अरे भौजी, हम अब जाते का करी? हम का जाते हैं करी? हम तो कुछ समझ में ना आवत है। जा तो बोलावा अपने भैया के तो तनी, एकदम नकिया कटवाए देस हमरे आदमी के, हमरे ननद का, सब करिए भगवान। माई, कैसन चौकत है रे? अरे, ई का कह के आवत है ई? माई, का हो? शादी क के हम लेके आए हैं जानी, ये हमार गर्लफ्रेंड हो। अरे बापा रे, अरे राम, अरे राम, करी अरे राम राम जिन कर, जहाँ एकर सदिया भरे कर, मतारी बाप जबरदस्ती शादी कर कह दे रहन के आदमी बहुत मारत रहा, फिर हमसे प्यार करत रही, हम कहे कि अगर नहीं हम साथ देब त कहाँ जाए, मर बिलाई जाए, तो ही नाते हम शादी कह ले से। सदिया कइ के लेके आया है, सदिया कइ के लेके आया, का जानी केकरे रोटी में लात मारिन, कौने गुनाह है? इनकर सहूर करतब कैसन रहा कि उन्हन के गलत रहा? माई, एकर सहूर। ए मम्मी, ऐसे मत करा, हमके अपने घर में पनाह दा, हमार त किस्मत वो घर में फूटा रहला, ऐसन मत बोला तू। अब पता न तोहरे साथे ये का करिही कुछ कि ना। हमारे सबके फांसी दइहीं। कुछ ना करे माई, हमें राहे दे माई, गोड़ धरा हो। अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप। जा बहनी, जा, तू अच्छे से रहा, लेकिन अब यहीं सुख से रहा। अंतै जिन जाऊ। चलो। कि एक जने के लात मार के आई है, इहू आई लात मारी। जवन गलत केहन, तवन करबै केहन। अरे राम हो राम, हमार बेटउए गलत बा, अब का करबै करी। चला डार्लिंग, ये देखा हमार कमरा हो। अच्छा बा न? वाह, कितना सुंदर घर है, इतना अच्छा। पंखा उंखा बढ़िया। एकदम वीआईपी लगवा दे, टेंशन ना ले कौनो। इन्वर्टर फिन्वर्टर कुल सुविधा है बा। बहुत सही है। लाइन रहे, लाइनी से न रहे, इन्वर्टर में एकदम फर्स्ट क्लास मजा ला, एकदम सो आराम से। हाँ। तख्ता बाटे, अगर चाहबू तो बेडो डलवाई देउ। सही कहा था। हाँ। अब आराम से हम यहाँ रहा, बहुत अच्छा। नदीगाड़े घरे टुटावा घरे में रहू। हाँ, नदीगाड़ो कुछ ना रखे रहा। ओमे गाय बन्हात रहा, अउ गन्हात रहा। अरे हमरी माई, गाय वाले घरे तोहर जिंदगी झंड कर दे। जना तू हमरे से फिर मिल जाऊ, अब तोहर जिंदगी अच्छे से बीते। हाँ, सही कहा था। अब जौन मन कही तौन खाए, पिए, पहिना, ओढ़ा, घूमा, फिरा। हे जानू। का, बोला? एक ठे हमरे बदे चौमिन ले लेता, एक प्लेट। टेंशन का लेत हो, चाउमीन फाउमीन छोटी मोटी बात कही दूं, बड़ी बात कोनो कहे जात रहा। ठीक बा। चाउमीन और रसगुल्ला। ठीक बा, राजू जात ही ले जाए, तू टेंशन का ले। जा। अच्छी बात। हम आराम कर लेही। वाह, कितना बढ़िया घर हउआ, बढ़िया तख्ता लगा बा, कुल गद्दा रजाई लगा बा, यहाँ टीवी बा, कूलर बा, एसी बा, एकदम आराम से सुतब। अब थक गली भागत भागत, चली सूत लेही। डार्लिंग, उठो, चाउमीन आ गया। चाउमीन आ गया? हाँ, लो, चाउमीन आ गया। वाह। एक बात कही? बोला। अब तोहरे बदे 1-1.5 लाख रुपया का मायने रखत है। का चाहत है? कोनो बड़वार बात हो का? ये फोन एकदम बहुत पुराने जमाने का है। अच्छा, ओ, आईफोन? हाँ, आईफोन। अरे, बिल्कुल टेंशन जे डार्लिंग, तू आईफोन कौन तोहरे लिए बड़ी बात हो। दिलवा दा जानू, एक ठे आईफोन। काल्हि दिलवाई देत हई। सच्ची में? नहीं, आज शाम के दिलवाई देई। हाँ, दिलवा दा। ठीक बा, चाउमीन वाउमीन खाई ले, हम जात ही आईफोन के व्यवस्था करत हई। एक ठे बनारसी साड़ी खूब। एकदम बिल्कुल टेंशन जिन ली, कौन बड़ी बात हो। गए आए। ठीक बा। जिया हमार करेजा, यही त लिया लिया देत रहा हमें। हमार शौक ओह फुकौना घरे ना पूरा होतला, लेकिन अब हमार शौक इहाँ पूरा होई। आईफोन त मेहरारू भैया ले ले है। ट्र, ट्र, केकर फोन आई है? ट्र, ट्र। हेलो। हेलो। हाँ भैया, के बोलत है? सर्वेसवा। हाँ, हाँ। का रे, गाँव का नाक त कटाई देहे तैं। का सारे गाँव नाक कटाई देहे बे? बे बे जिन कर, नहीं लगाई देबे बहाए। का बतैबे? लड़की भगा के लेके आए है? हाँ, हाँ, भगा के लेके आए थे, शादी करे है। सुनत है शादीशुदा हो? हाँ, हाँ यार, शादीशुदा हो, का करी, हमार पहले गर्लफ्रेंड रही, ओकर आदमी मानत जानत ना रहा, भाग के चली आई बेचारी, मजबूरी बनी, ओके रखे के पड़े। अब जान ले, तोरे दुआरे पानी न पियब। अब भाई, जौन समझ में आवे, तौन करा, अब तो लेकिन हम शादी कइ लेहे। चल, आज से हमार तोर नाता खत्म। चिन्हत है कि ना? घीसू बोलत है। ठीक नहीं है, घीसू नेता, ठीक है। समझ गए, घीसू नेता ना, ठीक बा, चला। चलत है। रखा भाई, खत्म नाता। ठीक बा। वाह, इहाँ त गरमा गरम चाय मिलत बा और उहाँ मुँहफुकौना तर कुछ ना मिलत रहल। अब इहाँ हमार धीरे धीरे हर एक ख्वाहिश पूरा होई और हर एक बढ़िया बढ़िया किसिम किसिम क कपड़ा पहिनब और बढ़िया से रहब। डार्लिंग। हाय बेबी। तुम्हारे लिए बनारसी साड़ी लाए हैं, देखो, और एक स्पेशल बैग भी है। वाह। और फर्स्ट क्लास आईफोन। वाह, वाह। एकदम कितना अच्छा लगा था। मजा करो। देखा डार्लिंग, एक्कई दिक्कत बा, जवन मांगा था कुल देहे जाथी, लेकिन एक्के हमें टेंशन पकड़ लेस। हमार पड़ोसी जवन हउए घीसू नेता, फोन कइ के ताना मार दे कि जो शादीशुदा मेहरारू से बियाह कर ले, हमें बहुत, हमरे दिल पिहान लग गए, लेकिन का करी, मजबूरी बा, शादी कैले है अब। त हमके ना रखबा का? ताना मारले के संदेश सबके छोड़ नहीं देबा? हम काहे ना राखब, बस बतावत हई तोसे। टेंशन मत ला ना, हम तू राजी त का करी पाजी। सही बात, मियाँ बीबी राजी त का करी पाजी। चली? आ दुनिया त कहबे करी। चला तब ठीक बाटे। बनारसी साड़ी ओड़ी बा अपन पहिर ओढ़ लू। ठीक बा। तनी चली बाजार हटिए करे, घूमे टहरे आई। ठीक बा। का हो? बोला। इतना पैसा कहाँ से पाया है? पैसवा कहाँ से पाए है? माई के अपने पेटी के तलवे तोड़ देहे। अगर बोलय लगिहन त? कुछ ना बोले ही, टेंशन जिन ले, 1 लाख रुपया निकाल लेहे रहे। अच्छा। तोहे आई 14 प्रो मैक्स लियाए है, आईफोन। चलो, चलो, चलो। सही है, तब तो हम खुश है। हमारे खातिर तू जब अपने माई का ताला तोड़ देत है, हाँ, तब तो चलो, बहुत कुछ कर सकत है। माई रे। का? हमार मेहरारू चाय बना रही, तनी पी ले। नहीं, हम ना चाय पिए। हाँ, ई बताओ। का? कैसन हमरे बक्सो के तलवा झूलत है? माई गुस्सावे न त बताई, हमार मेहररुआ आईफोन 14 मैक्स मांगत रही। हाँ। पैसा रहा ना, हमरे लगे 20 हजार रहा, और माई उहे तोर तलवा तोर पैसो निकाल ले हमरे। का रे, मेहर लियाई है त अपने भरोसे कि हमारे भरोसे लियाई है? अरे, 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 जिन मार, जिन मार। अरे, अरे, जिन मार, जिन मार, जिन मार। हमारे भरोसे लियाई है। तोरे भरोसे ना लिया, लेकिन तोरे लड़किया है ना, बाबू पेंशन हमारा अधिकार ना बा? तो हमारे लड़किया है, तो हमारे परमिशन से मेहर लिया रे है? यही त गलती होइ, का बताई माई, अइसे जिन कर, 10-20 हजार धर रहा कर, दे दो कर, अगर ना देबी भाई ताला टूटबे करे। गलत नाय, बिल्कुल नाय। तोहरे बाबू के 6 महीना पेंशन रही है, तू गायब कर दिया। तू हमार लड़किया जन्मा रहा का? माई। कुलनासी। जौन जौन मांगे तौन तौन हम देब। हाँ, तवन तवन जो कमाई के दे ना। कहाँ कमाए जाई? कमाओ चाहे जराई जो, लेकिन हमार चीज धरी छुआ जिन कर। चल, अच्छा, अच्छा, चाय पी ले, छोड़ जाए गुस्सो जिन। भाग, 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 चाय ले, भाग, भाग। चाय लेके आए हैं इनके मेहरी, चाय पिए। अरे हम बिया के लिए आए हैं, जौन चाय पिए। हे, हमार मन करता खूब बढ़िया बढ़िया हार पहिने के। हमार जानू आवत है, आज उनसे कहब कि हमके एक हार बनवा दा। हे डार्लिंग। हे करेजा। का? बोला। हमार ना हार मन करता पहिने के। तोहार हार मन कहत पहिरे के? माई पेटी के ताला तोड़ देहे रहे, माई आज जवन हो हमें इतनी मार मारे बा, हमार पूरा कपार ऊपर एकदम फरो फाटत है। का? हाँ, जब से तू हमरे आए हउ, 4-5 लाख के चपत हमें लगा दो। हार दिवाओ था कि ना तू? जब से तू आए हो, घीसू नेता इतना ताना मारत है, हमार दोस्त यार, मौसी मौसा ताना मारत है, हमें क्यों रहा ही ना देते। तोरे चक्कर में एकदम हम बर्बाद होइ, ये 5-6 लाख के तू चूना लगाए दू। अब भैया, हम हाथ जोड़े, तोसे तलाक चाहिए थे। अगर तू 20 साल रह जाऊ, तो हमें बर्बाद कर देबू, हमारे खेत कियारी कुल बिचवाए देबू तू। तोहीं तो कहा तो लगे हमार जानू, तोहरे बिना हमार दरवाजा खुला बा, अब का कहत है? अरे दरवाजा खुला, हम ना जानत रहे, तू इस दरवाजा खोल देबू, पूरा हमार प्रॉपर्टी नीलाम करवाई देबू। हाथ जोड़िन महाराज, तू जा सकत हो। तलाक ना लेबा, हम तोर गोड़े धर दी, हम अब जो ऐसे कब वैसे कब, लेकिन हमें तलाक ना। कुछ ना, कुछ ना, हम तलाक चाहित है। तू नहीं। जा। हम ना जानत रहे तो आई भी पैसा भूखी है। अच्छा बा तो कुत्ता उस भागी और हमें आए के बर्बाद करी, हम तोके ना रहे देब, जो भागी है, हट, जो भाग, हट जो, हट जो, हट। नाहीं करेजा, हमें रख ला। नहीं, नहीं, एक मिनट ना रहे देबे। अब हम कहाँ जाए? पूरा हमार जीवन बर्बाद कर देबे, ते अगर रह जाबे, एको दिन रह जाबे तो। चल, हट, हट, भाग, भाग। बाप रे बाप, जब से आए एकदम तबाही तबाही मचाए दे, बप्पा रे बप्पा। हम त ना घरे क भइली, ना घाट क भइली, हमार आदमी हमार एतना हमें समझावत रहा। आज हम पैसा के लालच में अइसन काम कइ देली कि हमसे हमार बिहल आदमी छूट गयल, और एसे हम लव कइ के शादी कइली, तौन इहो हमके निकाल के फेंक देहलस घरे में से। अब हम कहाँ जाई? अगर अइसा ना करे होइत ना, त आज हमरे संगे अइसा ना भय होत। हमार आदमी हमसे बहुत प्यार करे, बहुत प्यार करे, लेकिन बहुत समझइलस, लेकिन हम ओकर बात एको ना मनली। सही कहत रहा कि देखा, पैसा ना सब कुछ होला। अब का करी, ना हम इधर जा सकत ही, ना उधर जा सकत ही, हम कौनो ओरी का ना हो सकत ही। अब हमरे पास यह एक रास्ता है।